करे राधेश्याम, एस पाणी नी पड़्यो जो मक्या तो हऊ नी पाक्या होगा, नी? हाँ, मक्या तो कई पाक्या ही, पाणी तो पड़्यो कोनी ने। अबे कई देखो, है मजा का है, सांवरा सेठ की करपा ती जसा वया, जसा वया है ने, थोड़ा बहुत लागी रया अबे, पाकवा वाला है, अब तो तोड़ी लावा। हाँ, कम ती कम थारे लाग्या तो है मक्या, पाक्या तो है थोड़ा बहुत ही। माँके तो, माँने असो कणा कई रोग लाग्यो मक्की के, जे एक मक्यो नी व्यो नसंग, कणा कई रोग लाग्यो उनके जो। हाँ बा, ऐसो ही काम है वो खेती को। अब कंके कई हऊ वई जावे न, कंके खराब ने, कंके छापर आवे न, कंके नी आवे, ऐसो ही काम है वो तो। हाँ, या बात तो है। ओ ये, ये, डिंग चाक, डिंग चाक, डिंग, डिंग, ले मक्यो ले, टणणण, ले मक्यो ले, टणणण, ले मक्यो, ले मक्यो, ले मक्यो ले, मेरा मेरे, मेरा मेरे, ले रे नु रे ने रे ने रे ने रे ने रे, मेरा मेरे, ले मक्यो ले, टणणण। करे पिया, कई बात है, हैं? गाना गावी रो तू न, हैं? ले मक्यो ले ने कई वो। अरे बा, पूछो मती, आखा गाम में कंके मक्या नी व्या। असा मक्या व्या मारे, ये मोटा मोटा ने ये लंबा लंबा। असा मक्या व्या मारे खेते, हाँ। करे, आखा गाम में मनका के तो हऊ मक्या नी व्या ने, कंके मजा का ही व्या ने, कंके व्या ही कोनी ने। तू कई रो के मारे हऊ बढ़िया व्या ने, सब रई गया ने। पाणी तो पड़ी कोनी ने, थारे के हऊ केती वया? अरे, ऐसी दवाई डाली मने के, हाँ, ऐसी डाली मने के पूछो मती, जो मक्या शानदार वया मनती, पाणी नी पड़े तो भी। करे, हैं, माय भी तो वतातो रे तू, हैं, एकलो एकलो दवा छांटी ली, कम ती कम माय कही देतो मैं छांट लेता, तो कम ती कम मक्या तो वेता, मक्या तो खाता। अरे बा, थां कही दियो तो मने, मु मनासा गयो तो दवा लेवा के, मने कही दियो तो के बा या दवा लायो मक्या में छांटवा वले, ने थी कही के, थी कही को के मारी 80 वर्ष की उमर वई, ने आज दन तक कदी दवा नी छांटी मने, तो असा हऊ मक्या व्या, ने दवा छांटी ने पया वगाड़ी ने कई करनो, खेत वगाड़नो और, न्यू कही रया था थी। क्यो तो मन तो तो, हैं, थी गणा श्याणा वन्या वण टेम पे। हाँ, हाँ, तुलसीराम दा, क्यो तो ने, हाँ, वण टेम पे थाने क्यो तो के दवा नी छांटे ने खेत खराब वे ने, तो दवा नी छांटा, थाने क्यो तो वण टेम पे। अरे, मु तो 80 वर्ष पुराणो आदमी, मु के मालूम पड़े दवाया में, था यूं तो केणो तो के इंती यो वेगा, हऊ वेगा, तो पछे मु छांटतो। ओ बा, कई बात कोनी, टेंशन मत लो बा, कई मारा पाक्या मक्या है, थांई खवाड़ू हाँ, आखा गाम का मक्या खवाड़ू हाँ, कई, हैं, सांवरे सेठ की करपा ती अतरा मस्त मक्या व्या, हैं, सांवरे सेठ और देगा, अन धन का भंडार भरेगा। आपणा करसाणा को सच्ची सच्ची सांवरियो सरकार है, कई है, टेंशन नी लेनी, और देगा है, है नी? 1% आपणा ने यो कम व्यो नी, तो अगले साल आपणा 10% वधु देगा वो, कई, ऐसी माया वण की। तो चिंता मत करजो थी तो, ने मक्या मारा कुड़ा पे है, खावांगा ले, आई जाजो थी तो। हाँ, या बात तो सही है। सांवरो सरकार किसाना को सच्चो साथी है, ने सबकी नैया पार लगावे है, ने चिंता मत करो बा, हैं? नैया पार आपणी लगागा, हमार की 1% घाटो व्यो, 100% घाटो व्यो, कई भी कोनी, कई चिंता नी करनी है। आपणा है अगले साल फिर वो 50%, 100% और मुनाफो करेगा, कई, ऐसी माया वण की। देखो दर्शकों, चिंता मत करो थी, थाके अबार 1%, 2% घाटो व्यो, तो अगले साल वने 10%, 20% मुनाफा में बदली देगा है। ऐसी माया मारा सांवरा सेठ की। सेठा को सेठ सांवरो सेठ है वो। जगत को मालिक, जगत को सेठ सांवरो सेठ है। हाँ, तो चिंता मत करो, थाके मक्की खराब वई, फसल खराब वई, तो चिंता नी करनी, सब उनके भरोसे छोड़ दो। जै सांवरे सेठ की की ने नासी, मोय यूं वताजो के थाके मक्या पाक्या के न पाक्या। तो दर्शकों, मैं, कमेंट करने वताजो के थाके यहाँ मक्या कसाक व्या, हऊ व्या के बोदा व्या के, जैसा व्या जैसा ही, के थाने कुड़ा पे वाया के न वाया ने, कमेंट करने वताजो। ने वीडियो ने लाइक ने शेयर ने सब्सक्राइब कर दीजो, है नी? जै सांवरे सेठ की।